ເທື່ອທີ 5 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 8 ໄດ້ໄຂຂຶ້ນຢ່າງເປັນທາງການ ໃນທ່າມກາງບັນຍາກາດທີ່ທົ່ວພັກລັດ ກຳລັງປະກອບອາວຸດ ແລະ ປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າທັງຊາດ ພວມສຸມໃສ່ຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍມະຕິ 10 ຂອງພັກເວົ້າລວມ, ເວົ້າສະເພາະມະຕິກອງປະຊຸມຄົບຄະນະ ຄັ້ງທີ 6 ຂອງຄະນະບໍລິຫານງານສູນກາງພັກສະໄໝທີ 10 ສູ້ຊົນຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ແຜນງົບປະມານແຫ່ງລັດປະຈຳປີ 2018 ຕາມມະຕິກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນເທື່ອທີ 4 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 8 ວາງອອກດ້ວຍຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງ ແລະ ມີຜົນສຳເລັດຫຼາຍດ້ານ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກປີຕິຍິນດີ ແລະ ເປັນກຽດຢ່າງສູງ ທີ່ໄດ້ຕາງໜ້າໃຫ້ລັດຖະບານຂຶ້ນມາລາຍງານກ່ຽວກັບການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ແຜນງົບປະມານແຫ່ງລັດ ໄລຍະ 4 ເດືອນ, ຄາດຄະເນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ແຜນ 6 ເດືອນຕົ້ນປີ ແລະ ທິດທາງວຽກງານຈຸດສຸມປະຈຳ 6 ເດືອນທ້າຍປີຂອງລັດຖະບານ. ໃນໄລຍະ 4 ເດືອນທີ່ຜ່ານມາ, ລັດຖະບານໄດ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນວຽກງານຈຸດສຸມຂອງຕົນ ທີ່ໄດ້ສະເໜີຕໍ່ ກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນເທື່ອທີ 4 ໃນເດືອນຕຸລາປີ 2017 ໂດຍຜັນຂະຫຍາຍບັນດາມະຕິຂອງສະພາແຫ່ງຊາດໃນກອງປະຊຸມຄັ້ງດັ່ງກ່າວ ເປັນແຜນວຽກຕົວຈິງ ເຮັດໃຫ້ການຄຸ້ມຄອງລັດ ກໍຄືການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ ແລະ ໄດ້ດຳເນີນໄປຕາມຄາດໝາຍ ຕາມແຜນທີ່ວາງໄວ້.